ၶၢဝ်ႇ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ 2300 ၵေႃႉပၢႆ ယွမ်းသိုၵ်းဝၢင်းၶိူင်ႈပၼ် တီႈဝဵင်းလဝ်ႉၵၢႆး။ မႂ်ႇသုင် ပီႈၼွင်ႉဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ် တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်း ဝၼ်းၽတ်း တေမႃးဢၢၼ်ႇၶၢဝ်ႇ လွင်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈ 2300 ပၢႆ ယွမ်းသိုၵ်းဝၢင်းၶိူင်ႈ တီႈဝဵင်းလဝ်ႉၵၢႆး ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ တပ်ႉဢူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇ သၢမ်ၸုမ်း ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၵႂႃႇ မိူဝ်ႈဝႃး ဝၼ်းထီႉ 5၊ 1 လိူၼ် 2024 ၼၼ်ႉဝႃႈ ငဝ်ႈငုၼ်းသိုၵ်း ၶွင်ႇသီႇတိုၵ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ တီႈဝဵင်းလဝ်ႉၵၢႆး မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ တပ်ႉလူင်တင်းဢၼ်လႄႈ တင်းတပ်ႉၸိူဝ်းမီးႁိမ်းႁွမ်းမၼ်း ဢွၼ်ယွမ်းသိုၵ်းဝၢင်းၶိူင်ႈၵႂႃႇသေ ထုင်ႉလဝ်ႉၵၢႆး ပဵၼ်မႃးၼႃႈလိၼ် ဢၼ်ဢမ်ႇမီးသိုၵ်းမၢၼ်ႈသေၵေႃႉ ဝႃႈၼႆယဝ်ႉ။ ၼႂ်းၶေႃႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇ ပႃးဝႆႉဝႃႈ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 5 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 1၊ 2024 ၼႆႉ ဢဵၼ်ႁႅင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၼပ်ႉႁူဝ်ႁဵင် ပႃႈတႂ်ႈတပ်ႉလူင် တႃႇၵႃႇသ လဝ်ႉၵၢႆးလႄႈ တပ်ႉၵွင်ႁိမ်းႁွမ်းတင်းသဵင်ႈ ဢမ်ႇၵိုတ်းၽႂ်သေၵေႃႉ မႃးယွမ်းသိုၵ်းဝၢင်းၶိူင်ႈ။ ယၢမ်းလဵဝ် ထုင်ႉလဝ်ႉၵၢႆး ပတ်းပိုၼ်ႉ ပဵၼ်ၼႃႈလိၼ် ႁၢမ်းမီးသိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ ၽၢင်ႁၢင်ႈဢၼ်ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ပဵၼ်ဝၼ်းလူင်ႈၼႃႈ တႃႇပၵ်းပိူင်ၸဝ်ႈဢႃႇၼႃႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ မျၢၼ်ႇမႃႇ တပ်ႉမတေႃႇ တေၵုၼ်ႇပင်း ၵေႃႈယွတ်ႈၵႂႃႇ ဝႃႈၼႆယဝ်ႉ။ ၼႂ်းဢၼ်ဝၢင်းသိုၵ်းယွမ်းၶိူင်ႈၼၼ်ႉ ပႃးၸဵမ် တပ်ႉမႃႉ တပ်ႉၵွင် ပတ်းပိုၼ်ႉမိူင်းမၢၼ်ႈ ဢၼ်ၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ သူင်ႇမႃး တႃႇတိုၵ်းၸွႆႈ တပ်ႉတႃႇၵႃႇ လဝ်ႉၵၢႆးသေ ထိုင်ဝႆႉ ၽူႈမီးၸၼ်ႉ 228 ၵေႃႉ၊ ၸၼ်ႉၸွမ်သိုၵ်း ၸွမ်ႁၢၼ် ႁူၵ်းၵေႃႉလႄႈ သိုၵ်းႁၢၼ် 1895 ၵေႃႉ၊ ဢိၵ်ႇထႅင်ႈ လုၵ်ႈလၢင်းၼၢင်းမေးသိုၵ်းမၢၼ်ႈ 1601 ၵေႃႉ။ ၸိူဝ်းယွမ်းသိုၵ်းဝၢင်းၶိူင်ႈၼၼ်ႉ ၽႂ်ၶႂ်ႈၵႂႃႇတၢင်းလႂ်ၼႆၵေႃႈ သူင်ႇပၼ်ဝႆႉမူတ်း ၼႆယဝ်ႉ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ တီႈတပ်ႉပွႆႉ 2022 ၽၢႆႇၵဝ်ႈၵၢင်ႉႁွင်ႇ ၼမ်ထဵင်းမဵင်ႇသၢၼ်းၼၼ်ႉ မွၵ်ႈ 266 ၵေႃႉ မႃးဝၢင်းၶိူင်ႈ ပဵၼ်ၸုမ်းၵမ်းလိုၼ်းသေ ႁူမ်ႈတင်းမူတ်း သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ယွမ်းသုမ်းသိုၵ်းဝၢင်းၶိူင်ႈ တီႈၸႄႈဝဵင်းလဝ်ႉၵၢႆး မီးၵႂႃႇ 2389 ၵေႃႉ။ ပိူင်ပဵၼ်ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ဝၼ်းႁပ်ႉတွၼ်ႈပီမႂ်ႇ တႃႇတေထိုင် ဝၼ်းၽတ်းၸႂ် ႁူဝ်ၼႃႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈ မိၼ်းဢွင်ႇလႅင်ႇၼႆ တပ်ႉဢူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇ သၢမ်ၸုမ်း ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၵႂႃႇၼင်ႇၼၼ်။ ၼႂ်းၶေႃႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇ ပႃးထႅင်ႈဝႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၸိူဝ်းယွမ်းသိုၵ်းဝၢင်းၶိူင်ႈသေ ၶဝ်ႈမႃးသေႃႉႁူမ်ႈၵူၼ်းမိူင်းၼၼ်ႉ ၵူၼ်းမိူင်းပတ်းပိုၼ်ႉ မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မၢၼ်ႈ တေမၵ်းမၼ်ႈပဵၼ် ၽူႈႁတ်းႁၢၼ်လႄႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၸိူဝ်းမီးယူႇတီႈလႂ်သေဢမ်ႇဝႃႈ သင်ၶႂ်ႈဝၢင်းၶိူင်ႈလႄႈ ၶဝ်ႈမႃးဢဝ်ႁူမ်ႈ ပတ်းတႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်း ပေႃးၼႆၸိုင် ၵပ်းသိုပ်ႇမႃးလႆႈတီႈၶဝ် ၵူႈၶိင်ႇၵူႈၶၢဝ်း ဝႃႈၼႆယဝ်ႉ။ ၶၢဝ်ႇဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဢိင်ဢဝ်မႃးတီႈ တႆးထီႇဝီႇဢွၼ်ႇလၢႆး ၼႂ်းႁၢင်ႈသဵင်တႆးၼၼ်ႉသေ ဢၢၼ်ႇၶၢဝ်ႇ ၶႃႈႁဝ်း ဝၼ်းၽတ်း။ ၶၢဝ်ႇႁူဝ်ၼႆႉ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၶႃႈႁဝ်း လူဢၢၼ်ႇ ထွႆႈၵႂၢမ်းမၼ်း ၽိတ်းပိူင်ႈၵႂႃႇ ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင် ၶႅၼ်းတေႃႈ ၶႂၢင်းပၼ်ၸႂ်ၼမ်သေၵမ်းၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။